بسم الله الرحمن الرحيم. އެންމެ ދީލަތިވަންތަ ކީރިތި ޖައްލަ ރައްބީއަށް ދުލުން ދެންނެވުން އެކަށޭނަހެން އަދު ރަމްޒުކޮށް ކިޔަމޭ ޘަނާ. އެންމެހާ ޢާލަމްތަކަށް ބޮޑު ރަޙްމަތެއް ކަމުގަ އައިވާ ނަން އިތުރު ކައު މުޞްޠަފާއަށް ރަމްޒުކޮށް ކިޔަމޭ ޘަނާ. ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ އިސްވެރިން، އިންސާފަށް ލޯބިކުރައްވާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، އަދި ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޙާޒިރީން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، ދިވެހިރާއްޖެއަކީ 1190 ރަށުގެ މައްޗަށް އެކުލެވިގެންވާ ޖަޒީރާ ޤައުމެއް. ރީތި ދޮންވެލި ތުނޑިތަކާ، މުރަކައިގެ ރީތި ފަޅުތަކަކީ މި ޤައުމަށް ލިބިފައިވާ އެންމެ އަގުހުރި އެއް ޚަޒާނާ. އާދެ، އިންޑިއާ ކަނޑުތެރޭގައި ފެތުރިފައިވާ މުތީގެ ހާރެއްގެ ގޮތުގައި ސިފަކުރެވެމުން އައިސްފައިވާ މި ޤައުމުގައި އުޅެމުން އަންނަ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުން ވަނީ ކަނޑުފަޅާ ފަރުތަކާ ގުޅިފަ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަދައްކަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫއަކީ ކަނޑުފަޅާ ފަރުތައް ވަނީ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމާ ގުޅި ލާމެހިފައި. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމުގެ ކޮންމެ ދިމާއަކަށް ނަޒަރު ހިންގާލިޔަސް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ކަނޑުފަޅާ ފަރުތައް ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމާ ގުޅި ލާމެހިފައިވާ މިންވަރު. މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން މަސްވެރިކަމަށް ބަލާލަމާތޯ؟ މަސްވެރިން ރަށުން ފުރުމަށްފަހު އެނބުރި އަންނަންދެން ކުރާ ކޮންމެ ކަމަކީ ވެސް، އާދެ، ހަމަ ކޮންމެ ކަމަކީ ވެސް ހަމަ ކަނޑުމަތީގަ ކުރާ ކަންކަން. އެމީހުން ރަށުން ފުރުމަށްފަހު ފުރަތަމަ ވެސް ދަނީ އެންދަމަން. އެމީހުން އެންދަމަނީ ހާހަލާ، ފަރުފަރާ، ގިރިގިރިން. އެމީހުން އެންދެމުމަށްފަހު މަސްކަނޑުން ހޯދާ ނަފާއިން އެމީހުން ފައިދާ ހޯދަނީ. މިގޮތުން ދިވެހިރާއްޖޭގެ އިޤްތިޞާދު އޭގެ މައްޗަށް ބިނާވެފައިވާ އެއް ވިޔަފާރިކަމަށްވާ މަސްވެރިކަމުގެ ވިޔަފާރި ވެސް މިވަނީ ހަމަ ކަނޑުފަޅާ ފަރުތަކާ ގުޅި ލާމެހިފަ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ފަތުރުވެރިކަމަށް ވެސް ނަޒަރު ހިންގާލިޔަސް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ހަމަ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުން ކަނޑުފަޅާ ފަރުތަކާ ގުޅި ލާމެހިފައިވާ މިންވަރު. އާދެ، ފަތުރުވެރިންނަކީ އަރާމުކޮށްލާ، ހިތްހަމަޖައްސާލާ، ތަނެއްގެ ރީތިކަމާ، ތަނެއްގެ ނަލަކަން ބަލާލަން އަންނަ ބައެއް. އާދެ، މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހިރާއްޖެއިން އެމީހުން އަންނަނީ ހަމަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރީތިކަމުގެ ޒަރީއާއިން ހިތްހަމަޖައްސާލާ، އުފާކޮށްލާ، އަރާމު ހޯދަން. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާތޯ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ކަނޑުތަކުގެ އަޑިއަށް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ރީތި މުރަކަތަކާ ގާތައް، އެކި ވައްތަރުގެ، އެކި ބާވަތުގެ، އެކި ކުލަކުލައިގެ ރީތި ރީތި މުރަކަތަކާ ގާތައް. އެ ގާތަކުގައި އުޅޭ ތަފާތު ދިރުންތައް، އާދެ، ކަކުނިތަކާ ބޯވަތައް، ވެލާ ކަހަނބާ އިހިތައް، އަދި ކޮބައިތޯ އެކި އެކި ކުލަކުލައިގެ މަސްތައް، އެކި ކުލަކުލައިގެ އެކި ފަރުމާތަކުގެ ބޮޑެތި މަސްތަކާ، ކުދިކުދި މަސްތަކާ، އައިން އައިނަށް ބައިހަދައިގެން އުޅޭ މަސްތަކާ، ވަކިވެގެން އުޅޭ މަސްތަކުން ވެސް ފެންނަނީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒީނަތްތެރިކަން. އާދެ، ފަތުރުވެރިން މި އަންނަނީ ހަމަ މި ރާއްޖޭގެ މި ޒީނަތްތެރިކަން، މި ކަނޑުތަކާ، މި ފަޅުތަކާ، މި ފަރުތަކުގެ ޒަރީއާއިން ހޯދަން. އާދެ، މިހެންވެގެން އިނގޭތޯ، 2021 ވަނަ އަހަރު ދިވެހިރާއްޖެ ވަނީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ އެންމެ ހިތްގައިމު މަންޒިލްކަމުގެ ލަގަބު ހޯދާފަ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިރާއްޖެ، އަޅުގަނޑުމެން މޫދު ކުޅިވަރުތަކަށް ބަލާލާފަ ކަމުގައި ވާނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ހަމަ އެ ކުޅިވަރުތައް ކަނޑުފަޅާ ފަރުތަކާ ގުޅި ލާމެހިފައިވާ މިންވަރު. އާދެ، ދިވެހިންނަކީ ޒަމާނުއްސުރެ މޫދު ކުޅިވަރުތައް ކުޅެމުން އައިސްފައިވާ ބައެއް. ރާޅާ އެޅުމާ، ފީނަން ދިއުން ފަދަ ކަންކަމަކީ، މިހާރުގެ ދިވެހިން ބައިނަލްއަޤްވާމީ މައިދާނުގައި ވެސް ކުރަމުން އައިސްފައިވާ ކަންކަން. އިހުގެ ދިވެހިން ބޯސަލޯޔާ ދެލިކޮޅު ހޯދުމާ، އަދި ދޯނި ރޭސް ފަދަ ކުޅިވަރުތަކުގައި މަޝްޣޫލުވެގެން އުޅުނު. އާދެ، އެހެންވެގެން އިނގޭތޯ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ، އިހުގާ ވެސް އަދި މިހާރުގާ ވެސް ހަމަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން މޫދު ކުޅިވަރުތައް މި ކުޅެފައި ވަނީ ހަމަ މި ކަނޑުތަކާ، މި ފަޅުތަކާ، މި ފަރުތަކުގައޭ. އާދެ، ހަމަ މިއާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ހިތްހަމަޖައްސާލަން، ދިވެހިން ހިތްހަމަޖައްސާލަން ދަނީ ކޮންތާކަށްތޯ؟ އާދެ، މި ދިވެހިން ހިތްހަމަޖައްސާލަނީ ދަތުރު ގޮސްގެން. ދިވެހިން ހިތްހަމަޖައްސާލަނީ މޫދަށް ގޮސް ވެލިކުޅެގެން. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ބުރަ މަސައްކަތުގައި އުޅެފަ ދަތުރު ގޮސް މަޖާކޮށްލުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކިހާ އުފާވާ ކަމެއްތޯ؟ އާދެ، ހަމަ މިއާއެކު ކުޑަކުދިން ކުޅެން ގެންގުޅޭ ބޮއްޔާ ރިނދަލި ފަދަ ތަކެއްޗަކީ ވެސް ހަމަ، ބޮއްޔާ ރިނދަލި ފަދަ ތަކެއްޗަކީ ވެސް ހަމަ ފަރުތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ތަކެތި. އާދެ، ދިވެހި ކަނޑުފަޅާ ފަރުތައް ވަނީ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމާ ގުޅި ލާމެހިފައޭ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ ދިވެހިންގެ މަސްވެރިކަމުގެ ވިޔަފާރި ގުޅިފާ ވަނީ މި ކަނޑުތަކާ، މި ފަޅުތަކާ، މި ފަރުތަކާ ކަމަށް ވީމާ، ދިވެހިންގެ ފަތުރުވެރިކަމާ، އަދި ދިވެހިން ބައިނަލްއަޤްވާމީ މައިދާނުގައި ވެސް އެކި އެކި ކާމިޔާބީ ހޯދަމުންދާ މޫދު ކުޅިވަރުތައް ވެސް ގުޅިފާ ވަނީ މި ކަނޑުފަޅާ ފަރުތަކާ ކަމަށް ވާތީ. އަދި ހަމަ މިއާއެކު ހިތްހަމަޖައްސާލާ އަރާމުކޮށްލުމަށް ވެސް ދަނީ ހަމަ މި ކަނޑުތަކާ، މި ފަޅުތަކާ، މި ފަރުތަކަށޭ. އާދެ، މި ހުރިހާ ކަމަކުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެނީ ހަމަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅާ ފަރުތައް ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމާ ގުޅި ލާމެހިފައިވާ މިންވަރު. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.